Је, вот бистиҥ алдыста бу база сӱреен солун таш. Муны јербойыныҥ улузы, нениҥ, Сартакпайдыҥ тажы дежер, Баатырдыҥ тажы дежер. Је эмди бу Баатырдыҥ тажы болуп барды. Кеп куучында болзо, туку качан Сартакпай баатыр муны, бу ташты чачарда дезе, бу келеле бу мында тӱшкен. Бу таш бу мында, бу кечӱниҥ, сууныҥ ортозында јаткан болгон, ары-бери, алдынаҥ бери мынайда таҥ атту јӱретен улустыҥ јолы болгон. Олор улус дезе бу ташты мынай темдектеп кӧрӱп туратан. Ол бу айландыра таштарга кӧрӧ, не, ӧскӧ болчок таш, мында ондый болчок таштар јок. Тоолу јыл кайра мен бейин, кем, Кокшев Сергей деп бистиҥ алтай геолог уулды экелгем. Ол уулдыҥ јартаганында дезе, бу јанда таштардыҥ нези эмес, бу кайдаҥ да ӧскӧ јердеҥ келген, айса болзо ӱстинеҥ тӧмӧн качан да бир тош кайыларда ба, тошло кожо келген бе, је бу эмеш бу јердиҥ тажы эмес, ӧскӧ јердиҥ тажы. Айса болзо, је улус оны билип туруп, бу ташты мындый неткен, ондый темдектеп, алдында улус бу мындый Баатырдыҥ тажы деп, мындый изи улус айттыран болгон. Не, озогы улустыҥ айдыжыла, озо бу мында Баатырдыҥ эргегиниҥ изи бар деген. Је эмди кӧрзӧ, онызы билдирбейт, айса болзо бу мындый ойдык јерлерди айттыран озогы да улус эргек, је бу кижи Баатыр туткан эргегиниҥ бажы деер. Вот, оноҥ тоолу јыл кайра Беш-Ӧзӧк јурттыҥ улузы бу ташты бу мынайып неткен не. Је байлап деер бе, байлап, ту озогы соојындардаҥ келген таш дейле, алдына, кем, Кӱкпеев Ырысту деп тодош сӧӧктӱ кижиниҥ ондый билези мындый алдына мындый тургузатан јер эделе, бу мынай тургускойгон. Нениҥ учун дезе, бойыныҥ ӧйинде мындый јол јазагылап турала, јаан кӧлӱктер, је, тракторлор муны дезе туура ийткойгон болгон. Оноҥ бу јербойыныҥ улузы муны мынай темдектеп, бого јаҥдап, бу мындый, не, кереес тирек эткойгон. Баатырдыҥ тажы деп, эм улус, је ары-бери ӧткӧн улустыҥ эле кӧргӱлеп, бу ташты кайкагылап, је мындый солун, ондый је кереес деп, бойыныҥ јеринде ондый кереес эткилеген. Мен ого сӱӱнип јадым. Бис улус дезе бойыныҥ незин ундыбайтуран деп, озогызын, адаларыныҥ айтканын, кеп куучындарын, соојындарын ундыбай, бу мынайып апарып, мындый темдектер, темдек таш эдип, је мынай тургускойтурандарын дезе, мен је сӱреен мактап кӧрӧдим. Алтай халыгымның дагар айгор оңнын жарары эки кылдыр. Бу Шиберти керегинде айдар болзо, мында сӱреен ондый тӱӱкилик јер не. Мында кӧп корумдар бар. Не, анайда ок, не, ондый байлу јер не, бу јердиҥ ады, бу коштой јер Арчынду-Кобы. Алдынаҥ ла бери бу Беш-Ичиниҥ, Бештиҥ улузы келеле, мынаҥ кыйрадаҥ буулайла, арчын јалканып, мынаҥ ӱзӱп, бу мындый, не, арчындап турган јер болгон. Бу мынай келеле бастыра. Эм кӧрзӧӧр, ондо-мында кыйралар буулап койгон. Вот ол улус келеле, бойыныҥ мында сӱдинеҥ ӱрӱстеп, курсагынаҥ салып, айдынала, оноҥ дезе арчын ӱзӱп, мында кой арчын, арчын ӱзӱп, бу мындый бойыныҥ јерин чеберлеп јӱретен улус. Бу туу дезе, тууныҥ ады Арчынду туу. Ол бу Арчынду тууныҥ база бир кеп куучын бар. Озодо кем де кӧдӱрип болбос тӧрт кулакту кӱлер казанды баатыр дезе мынаҥ јӱктенеле, бу Арчын тууныҥ бажынаҥ ӧрӧ чыгара берген деер. Је ондо кӱлер казан, је, табылбаган. Ондо деп, је, куучын болгон. Ондо болгон болзо, је улус тӱҥей ле кӧрӱп таап ийер эди. Је тӱҥей ле ондый куучын бар. А ондый тӧрт кулакту кӱлер казандар, ондый ол ту скиф ӧйдӧҥ бери ондый казандар болгон, је. Ол керегинде оны улус билер, кӱлер кулактарлу, бу кырдыҥ, бу тууныҥ бажында деер. Бу мында, не, је байлу јер не бу. Мында тегин кижи чыкпайтан, ӱй улус чыкпайтан. Оноҥ арчын, эр улус келеле, айдынала, бу мынаҥ алкыжын айдып, мынай баратан неме, айландыра ӱзе ле тӱӱкилӱ, тӱӱкилик јерлер. Бу мынайда бу Шибертиниҥ суузы, мында канча кире улус алдынаҥ ла бери јуртап, алдынаҥ ла бери бу мында јаткан улус, бу Беш-Ичиниҥ улузы, кезик улус дезе, колхоз, совхоз тӧзӧлӧрдӧ, кезик улус бу бейин Беш-Ичи келген, кезик улус ары боочы ажа Јабаган јаар барган, ондый, не, солун јер бу. Бу мениҥ кийнимде база бир мындый сӱреен кайкамчылу таш не, бу Шиберти-Ичи деп јер. Мынайда алдында јантайын јолдор болгон. Оноҥ јантайын ары-бери јӱрген улус бу ташты мынай ајарып кӧрӱп, не, бу мениҥ кийнимде турган таш, ол оны Баатырдыҥ чакызы деер. Ол чынында мындый содон таш, ары-бери, је алдында улус баатырлар керегинде оны куучындажар не, јаан баатырлар, олор дезе келеле, бойыныҥ адын бого буулайла, бого база амырап, ӱделеп, оноҥ ары баратан деп, је ондый кеп куучындар бар. Ол керегинде бу мениҥ адам керегинде, бу чакы керегинде куучындаган, кӧргӱзип, не, адамныҥ ады-јолы Ойношев Петр Ечишевич, ол бу јерлерди база јакшы билер болгон. Оноҥ, не, бу не, ӱзе ле андый баатырларла, нелерле, не, јерлер не бу, колбулу, кеп куучындарлу. Вот олордыҥ, ол кеп куучындардыҥ бирӱзи бу Баатырдыҥ чакызы деп. Чакы, је эмди улус оны тыҥ байлабайтуран. Алдында улус темдектеп кӧрӱп, оной айдынып, ичинде тӱҥей ле ол бистиҥ јебрен тӱӱкибисти эске алынып, мынай ӧттуран јер ол бу. Темдектеп. Андый темдектӱ таш бу. Бисте андый.